Gâp sĭt ta đây tâm bri Mi, he sĭt tât tâm bri Mi aơ. He sĭt tât tâm bri Mi aơ, oh nô, he ndâk ngih Brah Ndu aơ, mâu jêng bu, is not your plan. You come United States is not your plan. You build this church is not your plan. He ndâk ngih Brah Ndu, lah khân ay may jêh ri gâp tât tâm bri Mi aơ. Mâu geh program he ôh. He mĭn lah he ŭch ƀư, tâm năm bơh kơi, tâm khay bơh kơi, tâm he ndâk njêng, si kô̆ mâu dơi ƀư. Năm he neh jêng neh lơn, ueh lơn, neh ntu he huy, neh ntu hôm he ŏk ntŭk, tăch neh đŏng, si kô̆ he săch tâm năm 19, 19. Aƀaơ tơlah he ƀư ngih Brah Ndu aơ, ri gĭt đŏng neh. Ít nhất phải 1,5 triệu chúng ta mới xong được căn nhà. Mục sư Andy họ muốn làm 4000 mét vuông, gần tới 1 triệu đô la. Aƀaơ tơlah he ƀư ndơ, aƀaơ jêng 1 triệu ngui mât kì. Nây jêng plan Kôranh Brah. Ăn ma he program Kôranh Brah, ăn ma he, oh nô. Mông aơ dăn du kơl he, nau he mĭn. Mâu bai Kôranh Brah mĭn. Nau he ƀư, bai nau mâu di ôh, bai Kôranh Brah, Kôranh Brah dŏng he jêng drăp ndơ Păng. Chúa muốn sử dụng chúng ta là phương tiện để xây dựng nhà Chúa ngay địa điểm chúng ta ở Sài Gòn. Aơ jêng program Kôranh Brah. Ăn he mĭn, Brah Ndu dŏng khân ay may jêng gâp mâu jêng dơm dam. He jêng program Kôranh Brah, ngăn dăp he jêng du mpôl klach yơk ma Brah Ndu. Jêng du mpôl klach yơk ma Brah Ndu. He trêch nâm dâng đŏng, dăn oh lôch pe tay, ndơ a mâu di ôh jêng nar aơ lah kuch. Mathiơ kô̆ 1 trong 21. Păng mra geh du huê kon bu klô, may tă moh Păng Yêsu, yor lah kon bu klô nây, yơh mra tâm rklaih phung Păng bơh nau tih. Lôch Yôsep sŏk Mari jêng ur. Geh jêh ur păng. Mâp Kôranh Brah lah đŏng. Păng mâu lah ôh ai mra moh kon bu klô aơ Yêsu. Yôsep, Brah Ndu păng đă ma păng, may moh klô aơ kon may a kơt ăp. Giao trách nhiệm cho Yôsep. Hãy đặt tên con này là Yêsu. Yôsep phải làm điều đó. Lĕ nau i ntreo bơh ma Kôranh Brah nơm, jêh ri i moh săk Kôranh Brah nơm om dăp, nây jêng program Kôranh Brah. I Kôranh Brah he saơ ta, may mra amoh Păng Yêsu. Nơm aơ yơh jêng bu klô, kon bu klô aơ jêng bu nơm tâm rklaih ma phung tih. Thì kon bu klô aơ. Tâm nau Yuăn là người sẽ sanh một trai, ngươi khá đặt tên là Giêsu, vì chính con trai ấy sẽ cứu dân mình ra khỏi tội. Aơ he saơ nau Brah ngơi. Brah Ueh, Brah Ndu nơm săm lah ma Yôsep, may nchih kon, may moh săk ra. Jêh ri kon aơ yơh jêng nơm tâm rklaih phung Păng bơh nau tih. Jêh ri he saơ nơm nau khlay ngăn ngên. Tơ lah mâu geh Yôsep ti he, lah păng săm Brah Ndu dŏng păng moh săk Kôranh Brah săm i lĕ rngôch i he lah păng, i sămƀŭt sơnra hồ sơ tất cả, thì chúng ta không bao giờ biết rằng ai sẽ lo việc này. Yôsep và Mari là phương tiện để Chúa sử dụng. Ngày hôm nay trong hội thánh chúng ta cũng vậy. Anh em chúng ta trong hội thánh này là phương tiện để Chúa sử dụng để danh Ngài được vinh hiển. Geh ma oh Kôranh Brah, geh nau chrêk rmah ta ngih Brah Ndu aơ, mâu jêng dơm dam. Khă tơ lah he jêh, mâu lah he têh, khă tơ lah he rlu, he mâl, khân ay may jêh ri gâp jêng du mpôl drăp ndơ Kôranh Brah dŏng, ta ngih Brah Ndu aơ ndơm pah kan Păng. Kăt che răn đi Păng gŭ. Jêh ri he mâu gĭt ma lŏ ƀư. Nau ta sĭt jêh ma pâl lĕ ruh he. Tâm video. Lah neh ntu lĕ neh ntu sai. Lĕ rngôch bu nơm he saơ. Nây jêng kan Kôranh Brah. Ơ nô, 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 lah mĭn ơ gâp mâu gâp mê, mâu gâp kan ri, gâp mâu blau mâu, ơ nô, nô, nô. Khlay ngăn ngên. Lah ơ he ri mâu gĭt nau. Đừng sống không nhận ra mình là ai. Mình là phương tiện để Chúa sử dụng ở trong hội thánh để danh Ngài được vinh hiển. Hãy nghĩ điều đó. Ndah mông ndah hông ai bu rip. Ơ Kôranh Brah, dăn may dŏng kon, nâm bu may dŏng Yôsep Mari, jêng drăp ndơ may dŏng. Mpơl kan Brah may ma ndŭl mpôl Israel. Nau tâm ban nŏng, ơ Kôranh Brah, dăn may dŏng kon. Jêh ri gay ma kon mpơl nau Brah, Brah Ndu nau rêh jêng ngih Brah may, ma ndŭl mpôl kon, i mâu geh măt ta ngih Brah. Gay Brah Ndu kơl he. Hên ŭch nâm dâng du ƀon trong nau ma ngai lăng he lôch. He răk nsum. Luka 19 trong 10, he răk ndrel nguay bar. Kon Bunuyh nơm mâu jêng. Yorlah Kon Bunuyh văch, nây jêng Yêsu văch. Ŭch joi, jêh ri tâm rklaih, ma bu nơm roh jêh. Tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist mâu văch, jêh ri păng mâu geh du huê nơm tâm rklaih ma he. Tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist mâu văch, jêh ri păng mâu dơi joi he saơ. Ma bơ, ndrom sƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi Mathiơ, ta nây Yôhan, kô 14 trong 6, Yêsu jêng trong. Jêng nau di, jêng nau rêh ngăn. Ta là đường đi, lẽ thật và sự sống. Nếu không bởi ta thì không ai đến cùng Cha. Tơlah mâu geh gâp, mâu geh bunuyh geh tât ma Mbơ̆ ôh. Oh nô, Yêsu jêng trong ma ăn lĕ mâu che. Geh nau prao nau. Ri dăn he tĭk lĕ mâu, he mâu saơ. Dăn prao nau prao, ơ Kôranh. Dăn may dŏng kon, nâm bu may dŏng Mari Yôsep. Lĕ nau may ŭch dŏng kon, ơ Kôranh, dŏng kon, đah nau kon bunuyh. He mbơh sơm ndrel. Mbơ̆ Brah Ndu, hên mbah may. Nhhơr nau lăp lah. Nhhơr nau tŏng nây. Nhhơr nau mâp ton. Ma Brah Ndu Mbơ̆. Yêsu Krist kon. May kăp kơl ơ Kôranh Brah. Ngih Brah Ndu. Tâm nau nkoch bri. Ma nau Kôranh Yêsu Krist jêh. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, may kăp kơl. May săm bri, may dŏng kon, ơ Kôranh Brah. Nâm bu may dŏng Mari, Yôsep. Jêng drăp ndơ may dŏng gay ma mpơl nau kan Brah. Gay mpơl nau kan sŏng. Gay mpơl nau kan nê. Mbơ̆ ơi, mâu ka ta may dŏng nau kon ngih Brah. Phung chroh ngih Brah. Ƀon lan ngih Brah. Gay ma mpơl phung chroh ƀon lan may. Ma ndŭl mpôl kon. Ăn hên gay saơ nau tâm ban đŏng. Nâm bu may mbu nơm he mhan may, nâm bu phung Brah Ndu păr. Ơ Mbơ̆, nhhơr mpôl kon. Nơm tâm rklaih khân may tă bơh nau tih. Nar aơ may rklaih gâp tâm ban. Mbơh sơm jao moh Yêsu Krist. Amen. Amen. Bi koi lĕ jao ma phung ngih Brah, Philip mrăm pal lĕ, drăp ndơ prăk rêng he geh. Jêh nây